Reinu Unidu hakarak estabelese embaixada iha Timor-Leste. Ministra británika hasoru Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hodi ko'alia kona-ba kooperasaun entre rai rua. Ministra Estadu Reinu Unidu ba Indo-Pasífiku iha kinta semana ne'e hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi diskute kona-ba kooperasaun servisu entre rai rua. Hafoin enkontru, governante husi Reinu Unidu ne'e espresa sentimentu kontente tanba bele hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha vizita dahuluk ne'e, nune'e governante ne'e promete Reinu Unidu sei apoiu nafatin Timor-Leste, liuliu iha integrasaun Timor-Leste nian ba membru plenu ASEAN no mós iha área sira seluk tan. It's wonderful to be with the Prime Minister, His Excellency Xanana Gusmão, who of course is such a famous name for many of us. Hanesan onra boot ida, kontente tebetebes mai vizita Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan ha'u-nia vizita ba dahuluk iha Timor-Leste. No hasoru Señór Primeiru-Ministru no mós ita-boot sira hotu. Ita iha istória ne'ebé naruk tebes Timor-Leste ho Reinu Unidu ninian. No kontente no agradese tebes ita-boot sira-nian embaixadór ba iha Reinu Unidu nian mós hola parte Señór João, ne'ebé mak hola parte iha komité ba iha oinsá atu bele trata asuntu sira ba mudansa klimátika, oinsá atu empodera ba asuntu polítika sira seluk, no mós liuliu ba iha jeopolítika nian. No ohin loron, liuliu iha diskusaun ne'ebé mak halo ho Señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, iha diskusaun ne'ebé útil tebes ho Primeiru-Ministru iha ne'ebé ami ko'alia kona-ba dalan sira atu hametin ami-nia parseria sira iha área oioin, inklui mós oinsá Timor-Leste nia preparasaun ba ninia adezaun ba ASEAN, inklui mós oinsá liuliu Timor-Leste halo prátika tiha ona liuliu em termos ba sira-nia polítika, nune'e mós sira-nian luta barak liu ba iha direitus umanus. Whether that's in London or in international meetings, to stand up for human rights and the rules-based order. Nune'e xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão agradese ba governu Reinu Unidu tanba durante ne'e timoroan barak mak servisu iha nasaun refere hodi apoia ekonomia família. Ho ha'u ita hanesan reforsa de'it kooperasaun ne'ebé iha, ha'u agradese tebetebes, em nome do povo, ba UK ninia apoiu tomak tanba ita iha ne'ebá iha kuaze ka mais de 30 mil timorenses iha UK ne'ebá, ne'ebé hodi servisu ona ne'ebá, fó ajuda barak mai família sira-ne'e. Tinan-tinan entre 20 e 30 milhões mai para família bele halo uma, bele haruka oan sira ba eskola, buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak agradese tebes ba UK. Ami ko'alia kona-ba ASEAN, sin, sira apoiu hela. Apoiu iha área oioin, hodi ita bele mós tama iha ASEAN. Timor-Leste ho Reinu Unidu iha prinsípiu ne'ebé hanesan, liuliu promove pás, kooperasaun ho rai hotu-hotu, no mós Reinu Unidu apoia Timor-Leste iha prosesu adezaun ba ASEAN. Aleinde ne'e, iha tempu badak nia laran, Reinu Unidu mós estabelese embaixada iha Timor-Leste. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.